Sumokol isi puru sebelum goreng ayam. Yuhu, baku dapa lagi deng kita pe video. Tadi kita abis da ambe susu UHT dari kulkas, kong datang goyang-goyang ini te gula alias aduk-aduk, so klar kendoon. Lanjut, kita mo beking sereal, makanya tadi kita da ambe susu UHT. Kita se taru dulu ini sereal di baskom merah kecil ini, kong abis itu langsung jo kita taru susu UHT. BTW, anyway, busway, yang pertama ini kita mo beking sereal for kita pe paitua. Tu susu kita so kase taru, kita se aduk-aduk, goyang-goyang dulu bagini supaya dia tacampur. Abis itu kita mo manimpang jo dulu ini kotak susu, so abis kita mo taru di tampa sampah, kong sekalian kita mo pi buang sampah jo dulu tre ini. Karena ngoni so dapa lia to, ini sampah so lumayan banya lagi, so mo nda muat, jadi lebe bae mari jo torang pi buang dulu. Sekaligus torang mo cek cuaca di luar. Oh, dodo, dapa lia ini matahari nyanda pake malo-malo, dia bersinar kang. Cerah ceria merona pokoknya ini matahari. Kong abis buang sampah, langsung jo ini kita mo bale ulang ka dalam rumah, lebih tepatnya langsung babale di dapur, karena kita mo lanjut mo beking kita pe sereal le. Sebelum beraktivitas, kita le mo sumokol dulu. Semprot ka sana dulu ini tangan dengan hand sanitizer supaya depe kuman-kuman mati, yo to. Kong kita goyang-goyang ni te gula, eh, goyang-goyang, kita minum kote dulu ni te gula. Tadi kita so goyang se campur kendoon depe gula. Kong ini kita se bale dulu depe daong te di dalam kulkas supaya besok masih boleh mo pake. Napa dia tu Tupperware, kita mo taru akang sereal yang kita mo makang. Abis kita taru depe sereal, kita se taru depe susu UHT ulang. Ini kita da buka susu UHT baru karena tu tadi so abis, tu ngoni da lia kita so buang dia pe kotak. Klar beking, langsung jo kita mo bawa ini sereal dengan te gula di meja makang supaya kita so boleh mo makang. Laju-laju nyanda pake lama ini kita mo sumokol sereal karena banyak pekerjaan menanti. Salah satunya kita pe proyek bastrika baju. Oh, tolong, belum klar-klar le pokoknya. Sambil ja sumokol bagini, ja tabayang-bayang kira-kira prioritas pekerjaan apa tu kita mo beking lebe dulu supaya so boleh mo klar dang. Karena tu kerjaan rumah lebe banyak kong nyanda abis-abis, jadi ja pikir katu no mana tu musti lebe dulu mo beking. Kita mo minum jo dulu ni te gula supaya ada kekuatan, karena kita pe kekuatan pagi-pagi memang te gula bagini katu eh. Kong kita se laju jo ini sesi sumokol nyanda pake lama, langsung kita mangada dapur. Napa kita sementara mo so standby ini mo bagoreng ayam. Kita isi satu-satu ini ayam di minyak panas supaya dia so boleh mo tagoreng. Musti plang-plang, jang ini minyak panas dia baloncat di tangan, oh tolong. Serta samua so berenang-berenang di minyak bagini, kita tunggu sadiki, kong so depe waktu kita mo putar-putar supaya nyanda kaburu angus. Iyo to, kita ator le depe api supaya pas dang. Nah, kong ini so klar, laju-laju jo kita angka. Nyanda lupa kita mo se batiris dulu dia pe minyak. Oke, lanjut. Sekarang so maso di sesi goreng-menggoreng tahu. Tadi kita so tono tahu dengan garam. Napa so sementara ja goreng. Jadi selain kita ada goreng ayam goreng, kita le ini ada goreng tahu. Napa tu tahu, so depe waktu putar-putar. Abis putar-putar nyanda pake lama, so depe waktu mo angka katu no, iyo to. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Makasih banyak so bauni, sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!